Baik, teman-teman, kita saksikan. Gol. Tidak gol. Tidak gol. Tidak gol. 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 Gol kemenangan. Berhadiah kepada SBH 3-1.